Een Joa trigj, dan kjrieech ekj een grooten Interesse fa Dreems. Ekj wull daut ieeschte Smorjes een Buak opmoaken un dolschriewen, waut mie dee Nacht jedreemt haud. Ekj wort en, daut je mea ekj dit deed, je mea kunn ekj en Denkj hoolen, un miene Dreems, dee worden läwendja. David, waut haft daut met dit Video to doonen? Vondoag woa wie räden von een Dachbuak fieren. Ekj sie soone Sort Persoon, ekj vejät Dinja sea leicht. Un schriewen halpt mie doamet. Schriewen es een Wajch, onse Jedanken ut dän Kopp rut to nämen un opp Papia to ordnen. De Schreftstala David Allen, dee sajcht, daut Vestaunt es fa Ideeen haben, nich dee faust to hoolen. Dit es mien Dachbuak von 2019. Ekj schriew doa mieescht jieda Dach bennen, aules waut doa passieet, aul miene Ideeen, aul miene Trubbels. Un wan ekj daut nu äwaläs, waut ekj en woa, aules waut ekj mie dan met schwoa muak, hab ekj gaunz von vejäten. Un daut es eene Erinnerung, daut mie selfst met Dinja schwoa to moaken, halpt mie nich, wiels ekj vejät doa aulemol von. Ekj wudd sajen, een Dachbuak haben haft dän jratsten Endruck opp mie jehaut. Oba ekj kaun nich emma Tiet fa eene Stund setten un schriewen. Daut es wua daut 5 Minuten Dachbuak nenkjemt. Du kaust die extra soon Buak kjeepen, oba ekj bruck bloos emma een bät jeweenlich Schriewbuak. Ekj jleich, wan ekj soone Gumps hab, weetst, dan kaun ekj mien Bliestoff enne Sied nenstäakjen, soo aus dit. Wan ekj daut Buak well metnämen. Dit haft mie soo väl jeholpen. Soo, ekj well junt vondoag wiesen, woo ekj dit brucken doo un wuarom daut soo sea nutzboa es. Soo, jeweenlich woa ekj dit en miene Stow somwua lijen haben, veleicht besied daut Bad ooda aum Schriewdesch. Un dan kaust entwäda daut ieeschte Smorjes ooda ieescht die gonen een Koffe nenmoaken. Un daut diat bloos 5 Minuten hia bie schriewen. Ekj fang aun, bowen aun de linkje Akj schriew ekj dän Datum, jo. Un dan schriew ekj, ekj sie dankboa fa. Froag die selfst, fa waut sie ekj nu dankboa? Jo, dis Tee, dee schmakjt mie pretty good. Jo, ekj sie dankboa fa disen Tee. Dee sajen, dien Vestaunt, daut fält dree goode Dinja, om een schlajchtet Dinkj uttogleichen. Soo, schriew doa dree Dinja, fa waut du dankboa best. Daut kjennen Dinja sennen, soo aus Menschen en dien Läwen, diene Jesuntheit, daut Wada ooda Dinja, waut du ieejnen deist. Krakjt soo aus eene Persoon, waut jieda Dach Wichta häft, stoakja woat, es dit Exercise fa ons Jeist. Un wan wie kjennen lieren, de kjliene Dinja to schazen, es wan wie ons Läwen daut mieeschte jeneeten. Dit halpt die daut gaunz mieeschte, wan du een Dach hast, wua du soo denkjst, vondoag hab ekj nich dankboa fa to sennen. Un daut näakjste woa wie onse dree Affirmationen dolschriewen. Dit sent Wieed, waut wie brucken, om negative Jedanken to kjamfen. Daut es soo leicht, ons selfst dol to kloagen. Wan du eene schlajchte Entscheidunk moakst, daut es soo leicht to sajen, ah, ekj sie soon Oschult. Ooda du froagst, du sajchst, wuarom sie ekj emma soo meed? Un wan du dit denkjst, dan schriew, ekj sie weis un voll Energie. Un voll Energie. Wan wie jieda Dach negative Jedanken fieren, dan fangen wie daut aun to jleewen. Un dit es just daut Jäajendeel. Hia woa wie jieda Dach positive Jedanken dolschriewen, soo aus daut wie daut Jäajendeel kjennen jleewen. Denkj aun, waut sent de negative Jedanken en dien Läwen? Veleicht denkjst du, ekj sie onjlekjlich. Dan schriew, ekj sie jlekjlich. Un veleicht sajchst du, ekj sie schlajcht, wan et kjemt to met Mejales spazieren. Dan schriew, ekj sie goot, wan et kjemt to met Mejales spazieren. Ekj weet, daut dit schauft. Daut näakjste froag ekj mie selfst, waut kaun ekj doonen, om disen Dach bäta to moaken? Foaken dan Smorjes denkj wie, oh, wada een Dach. Oba wie wellen veauntwuatlich sennen fa disen Dach. Ekj jleich emma een Dinkj doltoschriewen, waut ekj onbedinjt dän Dach well foadich moaken. Oba enne Städ daut ekj wudd sajen, vondoag well ekj dit Video aufschnaupen, wudd ekj leewa sajen, ekj well fa 4 Stunden aun dit Video schaufen. Veleicht sajchst du, jieda Persoon, waut ekj vondoag sach, well ekj schaftich bejriessen. Un wan die nuscht biefelt, dan denkj bloos, woo kaun ekj somwäm else sien Dach bäta moaken? Soo, wan wie eene aundre Persoon äaren Dach kjennen bäta moaken, moak wie doaderch onsen Dach bäta. Hia saj ekj, ekj well vondoag miene Schult auftolen bie mienen Frint. Ooda ekj saj, ekj well, jo, met miene Schwesta Baseball spälen. Daut brukt nich waut een grootet Dinkj sennen, bloos something, waut dien Dach woat bäta moaken. Un dan sent wie fa dän Smorjes foadich. Hoffentlich diat dit nich lenja aus 5 Minuten. Un dan aum Sowes, just ea du schlopen jeist, dan moak daut Buak wada op. Ekj well de Woarheit sajen, ekj vejät dit sea foaken, oba ekj well han, jie sellen daut doonen. Wiels daut es wua wie daut mieeschte Nutzen ut dit rut kjrieen. Schriew dree Dinja dol, dree goode Dinja, waut die dän Dach passieet sent. Daut brukt nich waut Grootet sennen. Veleicht wudd ekj sajen, well, ekj hab vondoag mien Video aufjeschnaupt. Ekj sie en Saskatchewan wonen. Daut wia vondoag nich windich. Daut wia een goodet Dinkj. Daut es hia emma windich. Veleicht autst du vondoag jesunt. Ooda veleicht denkjst du, doa wia nuscht Goodet vondoag. Doa wia nuscht Goodet en mienen Dach vondoag. Du hast oba dien Bad jemoakt. Daut kaun een Dinkj sennen. Holst du noch emma Loft? Daut es een Dinkj. Even wan wie sommje kjennen een goodet Dinkj vetalen, waut ons dän Dach passieet es, woa wie dän Dach väl dolla schazen. Proow daut. Nu, gaunz latst, froag die selfst, woo haud ekj kunt vondoag bäta moaken? Waut froagst? Aules es soo positiev un nu to latst daut ekj mie selfst noch kritisieren. Soo, dit kjenn wie aunseenen, woo wie ons kjennen vebätren. Wiels morjen es wada een Dach. Waut wie vondoag nich haben rajcht jedonen, kjenn wie morjen wada proowen. Un wan wie dit jieda Dach doonen, dan kjenn wie trigjgonen un seenen, waut kjemt doa emma wada opp, waut wie kjennen soo bäta doonen. Un fa mie es daut, drinkj nich soo väl Koffe. Un daut es wuarom ekj vondoag Tee drinkj. Un een aundret Dinkj, waut fa mie väl oppkjemt, es goot met de Tiet schlopen. Daut es wuarom ekj proow Klock 9 em Bad to sennen, wiels daut diat bie Klock 10, waut ekj ieejentlich schlopen doo. Soo jo, daut es eene goode Froag fa ons selfst. Ekj saj nich, een Dachbuak fieren woat aul diene Trubbels fixen. Oba ekj kaun die vespräakjen, daut woat dien Läwen een grootet Deel bäta moaken. Wiels daut deit fa mie. Oba besonda wan daut Läwen een bät drocka woat un veleicht woat daut een bät schwieriga, dan fang wie aun, dise negative Jedanken to fieren. Un wan wie doa drock sent, kom wie doa nich rut. Oba wan wie dit jieda Dach doonen, wan daut diat bloos 5 Minuten, daut halpt ons doa rut to komen. Un du froagst veleicht, well, David, du rätst jlikj von bäden. Jo, un nem daut met dien Jebäd met aun. Oba something passieet, wan wie Dinja dolschriewen. Ekj weet nich, wuarom daut schauft, oba ekj weet, daut daut deit. Soo, kjeep die een billjet Schriewbuak. Ooda veleicht hast du eent, proow dit fa eenen Moonat. Un wan die daut nich halpt, wan daut dien Läwen nich kaun bät bäta moaken, dan schriew mie. Soo daut ekj weet, daut dit halpt nich jieda Persoon, wiels ekj docht for sure, daut daut deit. Fuaz unja dit Video es een Link, wan jie junt bloos wellen Sample Bläda aufprinten. Ekj hop, dit Video halpt junt. Seenen wie ons näakjstet Mol.